رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكاشف الغمة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хурметли муслиман, муъмин жамагъат, иншаАллаху Таала, бюгюннгю хутбабыз боллукъду Аллаху Тааланы кесине шукур эте билмекликни юсюнден. Багъалы муслиман жамагъат, Аллаху Тааланы кесине шукур этмеклик бош зат кёрюнсе да, Аллаху Тааланы жанында ол уллу затды. Уллу магъанасы болгъан, уллу сууаплыгъы болгъан, Аллаху Тааланы кесини разылыгъын келтирген, аллай уллу сыйлылыгъы болгъан затны юсюнден эсгерирге кюреширикбиз, иншаАллаху Таала. Аллаху Таала Къуранда айтады да: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Алай демеклик, мени эсгеригиз, дейди, мен сизни эсгерирме, дейди, меннге шукур этигиз, дейди, ашхылыкъларыма, эмда меннге бойсунмакълыкъ бла, алай а меннге кяфырлыкъ этмегиз, дейди Аллаху Таала, иймансызлыкъ этмегиз, дейди. Шукур этмеклик не затды? Аллаху Тааланы кесине бойсунмакълыкъ бла, эмда Аллаху Тааладан хар келген зат барысы да кесинден болгъанына толу бегип, шукур этмеклик, ол Аллаху Тааланы къадарына разы болмакълыкъ, анга бой салмакълыкъны бир белгисиди. Аллаху Таала дагъыда Къуранда айтады: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. Аллаху Таала айтады: не этерикди, дейди, Аллах сизге азап берип, сиз анга шукур этиучюле болсагъыз, дейди, сиз анга керти ийман салгъанладан болсагъыз, дейди. Аллаху Таала сизге азап бермеклик бла, ол Аллаху Таалагъа керекли зат тюйюлдю. Аллаху Таала къулуна азап берирге сюймейди. Анга азап берирге излеп да турмайды. Аллаху Таала къулун кечерге, аны жазыкъсыныргъа, анга рахматын берирге разыды. Аллаху Таала бу аятында бизге ангылатады: не этерикди Аллах сизге сора азап берип, дейди, сиз анга шукур этиучюледен болсагъыз, дейди, эмда анга керти ийман салып, анга бегиген, ийнанмакълыгъыгъыз анга толу болуп, анга бегиген къулладан болсагъыз, дейди. Ма бу аятдан да бизге уллу ангылашылмакълыкъ болады. Къул Аллахха шукур этиучю болса, ол къадар азабындан узакъда болургъа себеп табады кесине. Хар заманда да, хар халда да Аллахха шукур этиучюлени халларын Аллаху Таала мийик даражада боллугъун эсгертеди. Аллаху Таала айтады дагъыда: وسيجزي الله الشاكرين, дейди. Алай демеклиги, Аллах а шукурчуланы хакъларына, дейди, къошуп берликди, дейди, ашхылыкъларын, сууаплыкъларын аны юсюне кёп этип берликди, дейди. Ашхылыкъ бла берликме шукур этиучю къулларыма къошуп, дейди Аллаху Таала. سيجزي дегени, Аллаху Таала ол этгени чекли бир къоймайын, артыкъ саугъаларыкъма, дейди, артыкъ кёп этип берликме, дейди, меннге шукур этиучю къулларыма. Аллаху Таала айтады, бизге Аллаху Тааланы сыйлы китабындан киреди. Аллаху Таала Иблис лаънатуллахха чамланнган заманында, Аллаху Таалагъа къаршчы чыгъып, Аллаху Таала адам баласын дуниягъа жаратып, анга сый берген сеждени этигиз деген сагъатда, болгъан мёлекле бары сеждеге тюшген сагъатда, Иблис, Аллахны налаты анга болуп, анга къаршчы чыгъып, Аллаху Тааланы буйругъун толтурмайын, сежде этерге унамагъан заманда, Аллаху Таала анга налат берген заманда, Аллаху Тааладан тилеген этгенди: «Меннге болжал бер сюд кюннге дери», — деп. «Къыямат кюннге деричиннге меннге болжал бер, — дейди, — мен терсейтирме, — дейди, — сени къулларынгы, — дейди, — ол адам баласыны, — дейди, — аланы, — дейди, — алларындан да келирме, — дейди, — артларындан да келирме», — дейди. Онг жанларындан, сол жанларындан да келирме, дейди, сени тюз жолунгдан тайдырыр ючюннге аланы, дейди. Сен кёрмезсе аланы кёбюсюн сеннге шукур этгенледен болуп, дейди. «وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ», — дейди. Алай демеклик, сен аланы тапмазса, кёрмезсе кёбюсюн сеннге шукур этген къулладан болуп, дейди. Меннге шукур этмекликден тыярма мен аланы, дейди, сеннге къуллукъ этмекликден, сеннге бойсунмакълыкъдан тыярма мен аланы, деп Аллаху Таалагъа дау салгъан сагъатда, менден аны сыйлы жаратдынг эсе, мен аны ол халда терсейтирме, сеннге шукур этиучю къауумдан аланы хазнасы болмаз, дейди. Ол затладан алынып айтылынады: тюз жол, дейди, ол Аллахха шукур этмекни жолуду. Аллахха шукур этип тура билген къул хар заманда да, хар халда да, иншаАллах айтса, ол адам керти Аллаху Тааланы тюз жолунда болгъаныны белгилеринден бир белгиге саналады. Хар заманда да Аллахха бой салып, разы болуп турмакълыгъы Аллах анга берген затланы барысына да. Абдуллах ибн Аббас радияллаху анхума айтханды: «Иблис, — дейди, — адамны тёрт жанындан келгенликге, — дейди, — башларындан келелмейди, — дейди, — адам бла Аллахны арасында, Аллах бла къулуну ортасын юзелмейди, — дейди, — Аллахны рахматын андан тыялмайды», — дейди. Ол къул хаманда Аллахха шукур этиучю болса, Аллаху Тааланы кесине таянып туруучу болса, ол аны къайсы жанындан келип кюрешсе да, Аллах бла къулну ортасын айыралмайды, дейди. Дагъыда Аллаху Таала айтады, жамагъат: «وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ». Алай демеклиги, аздыла, дейди, мени къулларымы ичинде меннге керти бойсуннганла, дейди, эм да шукур этип туралгъанла, дейди, хар заманда да меннге шукур этип тургъанла къулларымы ичинде аздыла, дейди Аллаху Таала. Аны айтмакълыгъы, адам къарыусуз жаратылыннган затда аз да бир тапсыз сынам келген сагъатда, ол сагъат, бу не ючюн болду, меннге нек берилди бу къыйынлыкъ, меннге бу тапсыз сынам меннге нек тюшдю, деп тебрерге ёч болады. Хаманда да Аллахха шукур этиучю болуп, ол Аллах берген сынамны ашхылыгъына шукур этсе да, сууаплыкъ табып, къыйынлыгъында сабырлыкъ этип, анга шукур этсе да, андан да кемсиз, чексиз сууаплыкъ тапханын билип, ол халда туралмайды. Ол себепден айтады Аллаху Таала, къулларымы ичинде аздыла меннге шукур этип туралгъанла хар заманда да, деп. Аллаху Таала айтханды: «وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ». Алай демеклик, билдирди, дейди, сизни Аллахыгъыз, дейди. Шукур этигиз ашхылыгъыма, мени бирлигиме ийнанып, бойсунуп, артыкъ этип берирме ашхылыкъларымы, дейди, шукур этиучю къулларыма. Кяфырлыкъ этсегиз да, дейди, мени азабым бек къатыды, деп Аллаху Таала ангылатады бизге. Биз асылыкъ этгенликге, Аллахха разы болмагъанлыкъгъа, ол затла ючюн Аллаху Таалагъа къаршчы бармакълыгъыбыздан кесибизге азап тийишли болмакълыкъдан башха кесибизге сууаплыкъ тапмайбыз. Ол себепден къул билирге керекли. Аллаху Тааланы сыйлы къуллары, сыйлы келечини сыйлы сахабалары, Аллахдан сынам келмейин къалса, дейди, ала мудах бола элле, дейди, Аллаху Таала бизни унутду деп. Аллаху Таала алагъа бир сынам берген сагъатда разы болуп кёлтюре элле, дейди, аны бла аланы Аллахны аллында сыйлары, даражалары мийик болгъаны себеби бла ала анга бойсунуп, дейди. Аллаху Таала артыкъ этип берирме ашхылыкъларымы, дейди, айырып шукур этген къауумгъа. Аллаху Таала айтады: «Излесем берирме, сюйсем кечерме». Къайдам, Аллаху Тааланы аятлары кёбюсюне алай келеди. «Излесем берирме, излесем къоярма», — демейди бу шукур этиучюлеге. Амма башха затланы юсюнде Аллаху Таала айтады: «Сизни Аллах бай этерикди чомартлыгъы бла, излесе», — дейди. «Сиз тилеген къыйынлыкъланы сизден кетерликди, излесе», — деп келеди. Аллах, «وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَنْ يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ». Аллах рысхыны береди кимге излесе, анга хисапсыз, дейди. Дагъыда Аллаху Таала айтады: «إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ». Аллаху Таалагъа нёгер къошмакълыкъны, ширк этгенни Аллаху Таала ёмюрде кечмейди, дейди, аны анга. Андан къалгъан гюнахланы барысын да кечеди Аллаху Таала, кимге излесе анга, дейди аны да Аллаху Таала. Аллаху Таала кимин кечерге боллукъду, кимине азаб берирге боллукъду ол гюнахлары ючюн. Бир гюнахны адам кечмеклик табаргъа боллукъду Аллаху Тааладан. Аллай гюнах этген адам ол гюнахына азаб берилирге да боллукъду. Бу Аллаху Тааланы кесини эркинлигиндеди. Къулну хар халын Аллаху Таала кеси биледи, сюйсе аны кечген этеди, сюйсе анга азаб береди. Аллаху Таала дагъыда айтады ким: «Ва ятубуллаху аля ман яша». Аллаху Таала таубасын къабыл этеди. Кимни сюйсе, аны таубагъа тюшюреди. Эм да таубасын къабыл этеди, дейди, излеген къулуна, дейди. Алай болмагъанны, Аллаху Таала излемесе, аны азабха тийишлигъа санаса кеси, Аллаху Таала анга азаб береди. Ол кишини эркинлигинде тюлдю, анга киши оноу эталмайды. Амма ма бу аятда, дейди, алимле айтадыла, Аллаху Таала хар затда алай айтханлыкъгъа, дейди, шукур этиучю къулларыма, дейди, меннге хар заманда да, мен алагъа, дейди, сюйсем берирме, излесем берирме, излемесем бермезме демейин, дейди. Мен алагъа артыкъ этип берирме, кёп этип берирме шукур этиучю къулларыма хаманда да, деп, Аллаху Таала бу аятда бегитеди. Аллаху Таала шукурну этгенди, дейди, джандет ахлуланы джандетде сёзлерине ачхыч. Джандет ахлула айтырла, дейди, джандетге кирселе, эм биринчи айтырыкъ сёзлери, дейди, ала айтырыкъла, Аллаху Таала бизге берген сёзюне керти болгъан Аллаху Тааланы кесине болсун махтаула, дейди. Деп, Аллаху Таала дунияда сиз ма бу джолну барсагъыз, мен сизге ма бу ашхылыкъны берликме, сизни джандетлериме кийирип, деп Аллаху Таала айтхан этеди да. Ол джандетде, биринчи джандетни ачхычы бла джандетге кирген сагъатда, дейди, бу сёзлени айтып, ала эм биринчи сёзлери Аллахха махтау салыу, шукур этиу боллукъду, дейди. Ол Аллаху Таала дунияда бизге берген сёзю толу болду деп, Аллаху Таалагъа шукурла этерикди, дейди. Эм да Аллаху Таала джандетни къалайында сюйсек, алайында эркин айланабыз деп, ол биз Аллаху Таала бизге салгъан затны толтурмакълыгъыбыз бла Аллаху Таала да бизге берген сёзюн толтурду деп, къалай ашхы джалчылыкъды джандет Аллахха бойсунмакъ бла ишлегенлеге деп, ол затны айтырыкъдыла, дейди. Ол Аллахха бойсунмакъ бла ишлегенлеге къалай ашхылыкъ хазыр эди. Ол уллу ашхылыкъ, дунияда биз сагъыш эталмагъан, акъылыбыз бла аны кёралмагъан, туталмагъан ашхылыкъланы Аллаху Таала бизге джетдирди, аны бизге берди деп. Эм да биринчи сёзлери да джандет ахлуланы ол боллукъду, дейди. Эм да ахыр сёзлери да ол боллукъду, дейди. «Ва ахиру даъвахум анил хамдулиллахи раббил аламин», деп. Аллаху Тааланы кесине болсун хар заманда, хар халда махтаула, деп. Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды, адам, дейди, джашап, дейди, ишлеп, дейди, ашап, дейди, ол ишлеген ишине, дейди, ашагъан ашына, дейди, Аллаху Таалагъа таза кёлюнден шукурун эте билсе, дейди, ол адам аллай бир сууаблыкъ алады, дейди, ораза тутуп туруп, аууз ачхан кибик, дейди. Аллай бир сууаблыкъды. Ол Аллах берген халал шукурдан ашагъаны ючюннге Аллахха джюрек разылыгъы бла шукур эте билалса, Аллахха махтау сала билалса. Гъата, радияллаху анху, айтханды: Айшат радияллаху анхагъа барып айтдым, дейди, меннге бир хапар бер, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва салламдан сен кёрген сейир затланы юсюнден, деп. Айша, радияллаху анха, джылагъан да этип айтды, дейди, аны къайсы заты эди сора сейир болмагъан, деп. Бир кече келип, мени бла оруннга кирди, дейди, мени терим аны терисине тийгенчи, дейди. Сора айтды, дейди, эй, Абу Бакрны къызы, мени бир къой бу кече Аллахыма къуллукъ этерге, деп. Мен анга айтдым, дейди, мен сеннге джууукъ болургъа сюе эдим, алай а кесим излегенден эсе сен излеген болса сюеме, деп айтдым, дейди. Ол туруп, суу болгъан гыбытха сюелип, абдез алды, дейди. Сууну да керексиз кёп тёкмейин, дейди, зыраф этмейин, дейди. Андан сора намазгъа сюелди, дейди. Намазда джылады, дейди, джыламукълары кёкюрегине саркъгъынчы, дейди. Андан сора руку этип, анда да джылады, дейди. Андан сора саждагъа барып, саждада да джылады, дейди, башын салгъан джери суу болгъанчы бир. Башын кётюргенде да джылады. Ма алай джылап, Билал келип эртден намазгъа азан къычыргъынчы, дейди, ол халили ётдю, дейди, аны кечеси. Мен айтдым, дейди: «Эй Аллахны келечиси, атамдан да, анамдан да багъалыса сен меннге, нек джылайса? Аллах сени бютеу гюнахынгы кечгенди. Болгъан гюнахынгы джанынг саудан кечгени бла Аллаху Таала сеннге сюйюмчюлюк берип, Аллаху Таала эм сыйлы къулларын къулун этгенинде сени, сен дагъыда джылагъанмы этесе?» — деп соргъанымда, дейди, айтды, дейди: «Сора мен шукур этиучю къул болургъа тыйыншлы тюлмеми?» — деп. «Аллаху Таала ол ашхылыкъланы меннге бергени бла мен анга шукур этерге тыйыншлы болгъан къул тюлмеми сора?» — деп айтхан эди, дейди. Бу айтылгъанладан бизге ангыларгъа керек болады: муслиман адам Аллаху Тааладан къоркъмакълыкъ бла чыкъгъан джыламугъу да, Аллахха разы болуп, анга шукур этип, джюреги бла Аллаху Тааланы кесине сюймеклиги болуп, кёзюнден чыкъгъан джыламукъ, ол экиси да бирчадыла. Аллахдан къоркъуп, азабына тюшеме деп джыларгъа да тыйыншлыды. Эмда Аллаху Таалагъа разылыгъын билдирип, Аллаху Таалагъа сюймеклиги бла таралып, ол халда джыламакълыгъы да бирди. Бир кере Аллаху Таала кеси 124000 пайгъамбар келечи джибергенди. Ол келечилени бири, дейди, озуп бара тургъанлай, дейди, бир ташны кёргенди, дейди, андан кёп суу къуюла тургъанын, дейди. Джабыкъ ташны ичинден суу берип чыгъып келе тургъанын кёргенди, дейди. Анга сейирсиннгенди, дейди. Сейирсинип, анга къарап тохтагъанында, Аллаху Таала буйрукъ берип, дейди, ол таш сёлешди, дейди. Таш айтханды: «Джаханимни отунлары адамла, ташладыла деген сёзюн эшитгенли Аллаху Тааланы, андан къоркъуп джылайма», — деп айтханды, дейди. Аллаху Тааланы сёзю барды да: «Ол отдан къоркъугъуз, — дейди, — واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين», — дейди. Ол отдан къоркъугъуз, дейди, аны отунлары джаханим ахлу адамла бла ташла болгъан, дейди. «Ол Аллаху Тааланы ол сёзюн эшитгенли, андан джылайма, мен да джаханимни отунларындан болуп къалама деп», — деп, ол ташдан къуюла тургъан суу алай айтханды, дейди, ол джыламукъ болуп, дейди. Сора, дейди, ол пайгъамбар тилегенди, дейди, Аллаху Тааладан: «Муну ол азапдан сен бир сакъла», — деп. Алай айтып, тилек этип кетгенди, дейди. Дагъыда бир заманда ол алайтын озуп бара тургъанлай, дагъыда ол ташдан биягъы суу къуюла тургъанын кёргенди. «Энди уа нек джылайса?» — деп соргъанында, «Алгъын къоркъуп джылай эдим, энди уа шукур этип, къууанып джылайма», — деп джууап бергенди, дейди. Ол ташдан Аллаху Тааланы къадары, буйругъу адам инсанлагъа ойлашыргъа, тюшюнмекликге Аллаху Таала кесини сейирлик затларындан, муъджизатларындан ийген бир заты болуп. Алайды да, багъалы муслиман, муъмин джамагъат, адамны джюреги ташдан да къатыды, иман болмаса ол джюрекде. Аллаху Таала Къуранда айтып турады да, аланы джюреклери, дейди, ол имансыз къауумну эсгертип, таш кибик къатыды, дейди, ташдан да къатыды, дейди. Аллай ташла бардыла, дейди, ичлеринден суула чыгъа тургъан, дейди. Не уа, дейди, аллай ташла бардыла, дейди, Аллахдан къоркъмакълыкъдан, дейди, тёнгереп тюшген, дейди. Тёнгереп тюшюп, сынып, ууалып, чачылгъан аллай ташла бардыла, дейди. Амма имансыз джюрекле уа андан да къатыдыла, дейди да. Адам джюрегин къачан джумушатады, ол къатылыгъы кетмейди, ол Аллаху Тааланы кесине таза кёлюнден, таза джюрегинден шукур этиучю болуп, Аллаху Таалагъа сюймеклиги кёп болуп, Аллахны келечисине сюймеклиги неден да уллу болуп, Аллах бла Аллахны келечисин неден да бек сюйюп, Аллаху Тааланы динин неден да таза кёрюп, аны таза тутмаса. Ол себепден адамны джюреги джумушар ючюн, Аллах сюйген сыфатлы болур ючюн да, Аллаху Тааланы кесине ол халили бойсунургъа тыйыншлыды. Хар кесин муслиманнга, муъминнге санап, Уллу Аллахны аллына барлыкъ кюнюне сагъыш этип, Уллу Аллахны разылыгъын табып, ёмюрлюк джаннетин умут этген адамгъа. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Таууш этилир, — дейди, — къыямат кюн, турсунла Аллахха махтау этиучюле, шукур этиучюле». Турур бир къауум, дейди, алагъа байракъ берилип, ала джаннетге кирирле, дейди. Айтдыла, дейди: «Кимледиле Аллахха махтау этиучюле?» — деп сордула, дейди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды: «Аллаху Таалагъа шукур этиучюле хар халда да», — деп. Бу хадисни башха риуаясында айтылады: «Аллахха шукур этиучюле къууанчда да, къыйынлыкъда да», — деп. Аны магъанасы: Аллаху Таала къулну джаратды эсе, къулгъа кеси эркинди. Аллаху Тааланы аллында къул хаманда да разы болуп туралса, берген затына бой салып туралса, ол Аллахха шукур этиучюдю. ИншаАллах айтса, хар заманда да асы болмайын. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: махтау, дейди, джазыкъсыныучу Ар-Рахман Аллахны кесини затыды, кесини бир кийимиди, дейди. Аны магъанасы Аллахны кесини затыды, дейди. Аллаху Тааланы атларыны бири ол махтау, махтау деген, Аль-Хамид деген, махтау кесине тийишли болгъан, ол Аллаху Тааланы атларыны бир атыды да, ол аны кесине тийишлиди, хар заманда да кесине салыныргъа тийишли болгъан. Аллаху Таала айтханды, дейди, сабыр къулларыны юсюнден: аланы юйлери Дарус Саламды, дейди, джандетде. Ала анга кирселе, алагъа Аллаху Таала илхам этерме, дейди, эслерине салырма, дейди, меннге шукур этмекликни, дейди. Шукур этмек сёзню эм ашхысыды. Шукур этселе, ашхылыкъларымы артыкъ кёб этиб берирме, мени кёрмекни да берирме алагъа джандетде, деб айтханды, дейди, Аллаху Таала. Зекятны, зекяты болмагъан малланы, мюлкню юсюнден аят тюшген сагъатда, дейди, Умар радияллаху анху айтханды, дейди, бизге къаллай мал къураргъа тийишлиди, деб. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди, анга, хар биригиз кесине къурасын, дейди, Аллахны эсгериучю, Аллахха зикир этиучю, хаманда да Аллахны уллулаучу тил, дейди, эм да шукур этиучю джюрек, дейди. Джюреги хаманда Аллахха разы болуб тургъан джюрек, ол джюрекни излесин, дейди. Эм да тили да Аллаху Тааланы эсгериб, зикир этиб, Аллахха махтау салыб, Аллаху Тааланы уллулаб туруучу тил къурасын, дейди. Ма олду, дейди, эм уллу ашхылыкъ, эм уллу байлыкъ, эм уллу мюлк, сизге хайыр берлик. Абдуллах ибн Масъуд радияллаху анху айтханды, шукур этмек иманны джартысыды, деб айта эди, дейди. Ол къул керти Аллахха шукур эте билалса, хаманда да ол керти иманлы къул болгъаны белгилиди. Багъалы джамагъат, шукур болады джюрек бла, тил бла, санла бла. Джюрек бла шукур ол Аллахха разы болмакъды хар заманда да. Халкъына бютеу ашхылыкъны излемекди. Бютеу Аллаху Тааланы халкъына барына да ашхылыкъ излемекди. Иннети ишинден да ашхы болмакъды. Иннети, иши бла адам халкъны барына да ашхылыкъ этиб баралмайды да, барына да къолундан келмейди. Амма иннети уа андан да ашхы болуб, барына да ашхылыкъ излемеклик болмакъды, дейди. Тил бла уа шукур Аллахха махтау, шукур этмекди, дейди. Хаманда да махтау салыу, шукур этиу, тасбих этиу. Аллах разы болгъан сёзлени сёлешмекди, дейди, тилни шукуру. Аллах сюймеген сёзледен тилни тыя билмекди, дейди. Аллахны сёзюн окъумакъды, Аллахны сёзюн айтмакъды. Санла бла шукур а Аллах разы болгъан ишлени ишлетмекди санлагъа, аланы бойсундуруб, ала бла ассы ишлени этмейин, аланы ассы ишледен тыя билмекди. Санланы шукуру, кёзле бла шукур, муслиманланы, муслиман адамланы юсюнде бир джангылыш, бир айыб кёрдю эсе, аны халкъгъа баян этмейин, аны джашыра билмекди. Аллах разы болгъан затлагъа къарата билмекди, харам затладан тыя билмекди. Къулакъланы шукуру да адамланы, муслиманланы юсюнден бир айыбла, бир тапсыз затла эшитсе, аланы, ол къулакъларын аладан джашыра билмекди. Ол сёзлени эшитгенин алыб башхагъа эшитдириб айланмайын, ол эшитген затын тыя билмекди. Тыйыншлы джеринде керек болуб, артыкъ болуб, шагъатлыкъ орнуна керек болгъан заманда болмаса, ол сёзню алыб, орамда биринден бирине бериб айланмай. Аллах разы болгъан затлагъа тынгылатмакъды ол къулакъланы, харам затладан тыя билмекди, харам затлагъа тынгылатмайын. Ма ала барысы да Аллаху Таалагъа бойсундуруб, ол халиде туталса, санын, кёзюн, къулагъын, джюрегин, бу адам керти да Аллахха шукур этиучю къулланы ичиндеди, иншаАллаху Таала. Муаз ибн Джабал радияллаху анху айтханды: Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтды меннге, дейди: «Эй, Муаз, — дейди, — мен сени керти Аллах разылыгъы ючюн мен сени сюйген этеме, — дейди. — Мени сеннге джюрегимден сюймеклигим бар, — дейди. — Сен хаман айтыучу бол», — деб айтды, дейди. «Аллахумма аинни аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик», — деб. Алай демеклик: «Эй Аллахым, сен меннге болуш сени эсгериб турургъа, сеннге зикир этиб турургъа, сеннге шукур этиб турургъа, эм да сеннге ариу къуллукъ этерге. Бу затда сен меннге бир болуш», — деб, бу затны хаманда Аллаху Тааладан тилегенлей тур, хаман айтханлай тур, деб айта эди, дейди. Бу зат уллу зат болгъаны ючюн, Аллахны эсгермек да, Аллахха шукур этмеклик да, эм да Аллахха ариу къуллукъ, таза къуллукъ, керти разы болуб къуллукъ этмеклик, санлары айтханын этмейин, джюреги анга тохтамайын, зорлукъ да этмейин. Бир эм бек сюйген ишин не зат эте эсе адам, эм бек сюйген иши ол Аллахха къуллукъ этмеклиги болуб эталса, джюреги бла анга керти сюймеклиги болуб, разы болуб, ма ол керти да Аллаху Таалагъа ашхы къуллукъ этгенлеге саналады. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Аллахны ашхылыкъларын айтмакъ, — дейди, — ол анга шукур этмекликди», — дейди. Болгъан зат барысы да Аллаху Тааланы ашхылыгъыды. Бизге кёкден джангур эндириб, джерден битим чыгъарыб, хар зат, болгъан зат барысы, бизге кёз бериб, къулакъ бериб, джюрек бериб, ол кесек этген затыбыз бла аны разылыгъына джетерге себеб бериб, бу болгъаны да бары да Аллаху Тааланы бизге берген ашхылыгъыды. Эм уллу ашхылыгъы — бизге ислам динге тюзетиб, ёмюрлюк джаннетни джолун бизге кёргюзтген. Бу затланы эсгериб турмакълыкъ, аланы айтыб турмакълыкъ, ала ючюн Аллахха махтау салыб турмакълыкъ, ол анга шукур этмекликди, дейди. Ол затланы эсгермейин, дейди, ол барысы да кеси аллына болад деб турмакълыкъ а, ол кяфырлыкъды, дейди. Мединаны ансарларындан, дейди, экеулен бир-бирлерине тюбегенлеринде бири бирине айтды, дейди: «Къалай тангнга чыкъдынг?» — деб. Ол бири да айтды, дейди: «Альхамдулиллах», — деб. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «Ма алай айтыгъыз», — деб, дейди. Аллахха махтау болсун, Аллаху Таалагъа шукурла, нем да аламатды деген. Биринчи ашхы муслиманла бири-бирини халын сорай эдиле, дейди, бири-биринден Аллахха шукур этмекни чыгъарыр ючюн аны тилинден, дейди. Ол аны халын да, несин да кёре тургъанлайына, дейди, сорай эди, дейди. Ол аны ючюн Аллахха махтау болсун, ма былай аламатла деб айтдырыр ючюн ол сёзню, дейди. Шукур этген да, анга аны айтдыргъан да Аллахха бойсуннганладан болур ючюн бола эди аланы ол ишлери, дейди. Алайды да, багъалы муслиман, муъмин джамагъат, бу затда уллу магъана барды, уллу сууаблыкъ барды. Уллу Аллахны кесине разы болуб турса къул, Аллаху Таала анга берген къууанчда, къыйынлыкъда да, сынамда да Аллахха разы болуб турса, Аллаху Таала къыямат кюн, иншаллах, айтса, ол къулуна разы болмайын къаллыкъ тюйюлдю. Аллах къулуна разы болса, ол ёмюрлюк насыбха тыйыншлыды. Андан сора не зат сынамны барысындан да къутулуб, насыбсызлыкъ, инджиу, къайгъы, ачыу, ушуу не болгъанын билмезча насыб бар. Аллаху Таала барыбызны да кеси насыб этсин. Ол ашхылыкъгъа джетер ючюннге бу Аллаху Таала берген сынам дунияда сабырлыкъ да этиб, шукур да этиб, хар затны чегиб, Аллаху Таала разы болгъанча алырча, алай ётдюрюрча Аллаху Таала барыбызгъа да кюч да, иман да, тёзюм да Аллаху Таала кеси насыб этсин. Этген къуллукъларын, этген терсликлерин, дунияда къоюб кетген кемчиликлерин, аладан тазаланыб кетген къуллагъа бизни барыбызны да Аллаху Таала кеси насыб этсин. Ол игиликни Аллаху Таала бизге бериб турады. Къулум меннге къайта билсе, мен аны кечерме, дейди. Ол, дейди, кёк бла джерни ортасына сыйынмагъан гюнах этген эсе, дейди, тенгизни юсюнде кёмюгюча бир гюнах этген эсе, дейди, къулум меннге керти кёлю бла къайтса, мен аны кечерме, дейди Аллаху Таала. Ма бюгюн кюн бизге ол игиликни Аллаху Таала бериб турады. Биз керти Аллахха къайтсакъ, тазаланыргъа себеб Аллаху Таала бериб турады да, этген джангылышларыбызгъа бир Аллахны кесине къайтайыкъ. Аллаху Тааланы кесин, кеси бла ойнай тургъанча, хыликке этиб тургъанча этмейин, къайтханыбызда анда бегиб тохтаргъа да Аллаху Таала бизге насыб берсин. Аллаху Таала барыбызны да кеси кечсин. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.